Tapi ka punna anggappaki lalang, pauangi. Deng, anggappa doe' lalang ri kocikanta. Teaki langsung alle. Dosa injo punna langsung, dosa kau iya. Atera panalleang punna nu alle. Angngapa na kulle dosa, na doe'na tonji bura'nea? Tena tantu doe'na bura'nea, nu gassing doe' natitip tau nasuro erang mae ri anua, na lalang injo ri kocikanna. Antena intu mae niassengi? Kilang aja. Pauangi. Ka punna intu bura'ne baji' na doe', doe'na memang tonja. Apa la nakana punna kana, we Deng, anggappa kau doe' tungku sassa, kualle tommi dia. Apa la nakana? Pasti nakana, "Alle tommi mae, dalle'nu mintu." Kualle tu nakana dalle'nu. Tadi segini nakana, nakana tu nyu bura'ne nakana, "Duh, cilaka." Pasti runa pada tena ikhlas nu ngapa penting palakkana mo. Jangan kana, "Woi, nu sassi saudaraku." Kusesse. Ini adalah doe'. Nah, tenare kucini'-cini'. Ya, iyami inne baine niruppa matana ri akhira'. Tena cini'-cini' tenja'na ko. Iya, nakanare poeng mae ri bura'nena. Ih, jappu mintu. Iya, jappu. Nakana jappu. Sapa uangi. Nukulle semmae patungkulu' naung kana darana doe'ka. Oh, teai nadara kana na jappu mintu, baine nu pallaka. Eh, pauang, pauang. Mana persoalan kammanya? Pada kusuruh harus kammanya ni jagai ngana. Teai intu kau buku juku' lompo angngallo'. Buku juku' ca'dia. Kamma tong punna tatto'ro. Katte inji intu kalea tatto'ro dudu na batu gunung? Katau sannang mato' lingu-lingu punna batu gunung nuto'ro, anu ammilaji matanna batu gunung nato'ro, niapa na nawa-nawa. Rata-rata tatto'ro ri batu ca'di. Kamma tonji intu lampa salama'ki ri akhir, ka gassing anu ca'di dudu naki kulle salama'. Iya kan? Nagassing anu ca'di duduji dosaya, na gara-gara iya na kintama ri naraka. Kan tu nikana dosa lompo, Pak, kalau nassa ja pasti dipikkiri tonji. Langkara'ji gitu na nataba dosa lompo. Ka dosa ca'dia gassing ca'di kasi tambungang. Jadi punna ipa'nassa lompo tonji. Kilangngere'. Ya, jari injo mae dosa-dosa kammaya nicapakki. Nyicca-nyicca doe' ri kocikanna, Deng, nukana apa to, teako. Adela sikali jako nyicca, punna tappi' limako sibulang. Kali 20 taungko nibaineang, ka terusi ki intu ciccanu. Kecuali punna paralluki. Apakah agama melarang, Ustaz, kita ambil? Boleh ambil di saat Ibu penting. Penting mentongki, tapi ambil seperlunya. Karena ketika Ibu butuh, lalu ini uang suami, maka memang Ibu punya hak di uang suami. Ya, itu penting. Maka kau bura'nea, u'rangi tugasa'nu, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Nisare mentongko tugasa' boya doe', boya belanja, pammalli sabun, pammalli juku', pammalli berasa', pammalli batara, pammalli siti. Pammalli ce'la. Iya, pokoknya untuk kaparalluanna bainennu siagang ana'nu battu ri anu bajika, bil ma'ruf, dengan cara-cara yang baik. Ri teako cakkoi doe' baine. Punna gappako doe' allea, ta'mamako alleang ngaseng. Boli' tongi kaparalluang. Pauang mami, sayangku, boli' tongi inne. Kammai.